Chcemë le so zażëc. Bò to je tobaczka, co jã kòżdi chwôli, rôd zażiwô i pôli, a chto nie zażiwô i nie kùrzi, ten za kòzłã smierdzy. Pierwi na Kaszëbach le dëcht zażiwelë, chëba jaczi lesny kùrził cygarã, a pòpòwie pipã w òkòlim Wieżëcë. Dzys le jesz stôri lëdze zażiwają, a ta całô młodzëzna czadzy cygaretë. Wnetka zażiwajków bãdzesz mógł na dzesãc pôlcach pòrechòwac. Czadzenié cygaretów, cygarów i pipë je czims procëm nôtërze. Do te człowiek nie je stwòrzony, bò ni mô kòmina na głowie. Co jinszégò ze zażiwanim, bò kòżdi człowiek mô nos, a kòżdi nos dwie nozdrë. Kaszëbi mają zacht nosë, a nozdrë jak torfkùle. Doktorzë są procëm kùrzeniémù. Chòc co prôwda sami krëjamkò czadzą, ale dobrze radzą. Przestańta, lëdze, kùrzëc, a rek sã waju nie jimnie i nie zniszczi wama ani płëców, ani jãzëka. A procëm zażëcémù nick ni mają, bò dobrze wiedzą, że zażëcé rozjasniô rozëm i mòcni zdrok. Tegò téż doznôł nasz król Jan III pòd Wiedniã. Dëcht przed bitwą dôł mù zażëc kasztelón Denhoff, a król pòczestowôł z tegò samégò roga swòjich hùzarów. A tej, czej zaczął całô chòrądżew czichac, tak sã te tercczé kònie przerzasłë, że pòczãłë z pòla zmëkac i bitwa dobëtô. Napòleón pòd Austerlitz zażił z roga kaszëbsczégò i dobéł wòjska dwùch cesarzów, ale pòd Waterloo nick nie zażił, bò tam nie bëło Kaszëbów, stracył bitwã i kòrunã. Taką to mòc mô zażiwanié. Chcemë le so zażëc.